इस वीडियो का मकसद किसी को उकसाना बिल्कुल नहीं है। ये वीडियो केवल गरीब किसानों की वास्तविकता को प्रदर्शित करता है। इस वीडियो में दिखाए गए सभी पात्र काल्पनिक हैं। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, तभी इसका सार आपको पता चलेगा। हरिओम। का उठे नी, स्कूल नी जाणो बेटा? अरे पापा, स्कूल नी जाणो। का? तो फीस जमा करे नी, तो स्कूल वाला के स्कूल मत आजे। चल बा, हुई जा। वो खेते जाई रो न, करा काले आले है नी थारे फीस जमा। हाँ। अरे थांबा, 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 शंकर दादा। काय रे शंकर दा, किधर जा रहा है? काय रे शंकर, बहुत दिन हो गया तेरे को, तू पैसा नहीं दे रहा है। हाँ मालिक, कर दांगा थाका पैसा। देखो, कई है कि अबर के फसल थोड़ी बढ़िया वई जा, तो थाका पैसा मैं बिल्कुल दे दांगा। वी लिदा है माए, मुसीबत में थे काम आया हो तो देणा स पड़ेगा, ब्याज उदा दांगा थाको पैसा। नहीं, मेरे को अभी पैसा चाहिए, मेरे को कचरा सेठ को पैसा देना है, अभी पैसा चाहिए मेरे को, अभी पैसा चाहिए, पैसा चाहिए मेरे को। तू पैसा कब तक देगा मेरे को, ये बता दे। तेरे को पहले भी बोला, मेरे को हफ्ता देना है शंकर, कचरा सेठ को हफ्ता देना है, कचरा सेठ को हफ्ता देना है। कितनी बार बोला तेरे को? मेरे को पैसा चाहिए आज ही, आज की हालत में शाम तक पैसा चाहिए। हाँ, मैं 3 दिन में, पक्की बात है, 3-4 दिन में कर दांगा। देखो, मारे सोरा की भी फीस भरनी है, वो भी स्कूल नी जावई रो है, ने मारे सोरी को भी मांडो आयो है, तो देखो, सब आड़ी देखनो पड़े। अबे थोड़ी सी जमीन है ने, अब कई कई करा, अण में सब करनो पड़े, घर को खर्चो तक नहीं। नहीं, नहीं, 2-4 दिन नहीं, 2-4 दिन नहीं, ये 2-4 दिन वाला तेरा नाटक जो है, मैं पूरे हफ्ते भर से देख रहा हूँ। मेरे को कचरा सेठ का रोज सुनना पड़ रहा है। हाँ, बिल्कुल कर दांगा थाको पैसो, बिल्कुल थाको पैसो 3 दिन में। तेरे को दिया, तेरे को 2 दिन का और टाइम दिया तेरे को। अगर 2 दिन में तेने पैसा नहीं दिया ना, ये तेरा 2 का ब्याज है ना, ये 5 का ब्याज हो जाएगा। मेरे को पैसा चाहिए, 3 दिन में पैसा चाहिए। हाँ, कर दांगा साहब। 3 दिन याद रखना, 3 दिन पैसा चाहिए मेरे को। राम राम शंकर दा। राम राम, राम राम सत्तू भाई, आओ, आओ, बैठो, बैठो। और कई हाल चाल? बस बढ़िया है, देखो खेती वेती कर रहा ने, सोयाबीन वाई है, इनी साल वई जा तो बढ़िया है। देखो। मारी बात हुन तू। हाँ। कई राख्यो अणी खेती में, शहर जा, वहाँ कई काम धंधो कर, मणती कहिए थारा सोरा भी बणी जाएगा। ने न्या थने कतरा साल वई ग्या मने देखता देखता, कई नी करी पायो तू, वहाँ थारे कर्जो तक उतरी जाएगा। कई करो, देखो सत्तू भाई, बाप दादा खेती करता करता मरी गया ने, मारो तो फर्ज बणे के मूं ई खेती करूँ, किसान आदमी, अब शहर जाने कई करूँगा। बात रही देखो शहर जावा की, तो तू है फौजी आदमी, है के कोनी? वहाँ तू आतंकवादी ती रक्षा करे ने, मूं मारे देश के लोगा की भूख ती रक्षा करूँ। किसान आदमी हूँ, काम आपणे दोई को एक है, फौजी ने किसान को, खाली वर्दी को फर्क है सत्तू भाई। अणी वाते मारे जितरी भी जमीन है यहाँ, यहाँ से खेती करूँगा ने, अण में से खुश हूँ। देख, किसान आदमी तो खेती में से खुश रही सके। तने हमजाड़ता हमजाड़ता कतरा ही साल वई ग्या मन तो ने, थार तो हमज में नी आवे ने, सालू मूं अबे। वाह, राम राम, सब बढ़िया तो है के? राम, बढ़िया, बढ़िया, एक नंबर। शहर जावो कहियो तो। कण को फोन आयो यो? वेवई सा को? हाँ, वेवई सा। राम राम, राम राम। हाँ, मांडो। हाँ, देखो, करा, देखो, अबर के। हाँ, आपकी बात सही है, हर साल टारी रहा अणी बात ने, पर करा देखो, करा। अबर के कई है कि फसल थोड़ी हाव हो जाए, थोड़ी शॉर्टेज भी फंसी रही है पैसा की तो। हाँ, अणी साल पक्की कर दांगा, पक्की बात है। देखो, गर्मी तक देखा है नी। हाँ, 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 फसल के भरोसे बैठो हूँ। देखो, अबे या वई जा तो बढ़िया अपने नानी को मांडो बक्के वई जा थोड़ो। हाँ, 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 ठीक है साहब, ठीक, ठीक है वेवई सा, राम राम, राम राम। मांडो ही करनो आइयो, पैसा कोड़ी कोनी। बीते दिनों लगातार हुई बारिश से मध्य प्रदेश में भारी तबाही हुई है। बारिश की वजह से तबाह हुई फसलों को लेकर सरकार अब एक्टिव हो गई है। कृषि मंत्री सचिन यादव ने फसलों के सर्वे का निर्देश जारी किया। नहीं, मेरे को अभी पैसा चाहिए, मेरे को कचरा सेठ। तो फीस जमा करे नी, तो स्कूल वाला के स्कूल मत आजे। फसल के भरोसे बैठो हूँ। देखो, अभी या वई जा तो बढ़िया अपनी नानी को मांडो बक्के वई जा। फसल के तो फीस जमा करे नी, तो स्कूल वाला के स्कूल मत आजे। मांडो बक्के वई जा। कहते हैं, अगर किसी को भगवान सबसे बुरी सजा देता है ना, तो उसे किसान बनाता है, क्योंकि उसी के पक्ष में दुख, दर्द, तकलीफ आती है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार हर महीने लगभग 700 से 800 किसान इस देश में आत्महत्या कर लेते हैं। 2001 की जनगणना के अनुसार लगभग 90 लाख किसानों ने खेती करना ही छोड़ दिया। आखिर क्या कारण है? क्या कारण है आखिर कि किसान अपनी बच्चों की फीस नहीं भर पाता, अपनी बेटियों की शादी नहीं कर पाता और अंत समय में उसे कोई उपाय दिखता ही नहीं है, बचता ही नहीं है, केवल आत्महत्या की। सरकार को इस विषय पर चर्चा करनी चाहिए। अगर किसानों की फसल का उसे उचित दाम मिलने लगे ना, तो किसानों की ये नौबत आएगी नहीं। किसान कभी गरीब रहेगा ही नहीं, क्योंकि उसने जो मेहनत की है, उसका तो उसे उचित दाम मिलना चाहिए।